Natsyu'uk ja jää'y jam y'uktsëënë, yëkxon ja jotmay'ookën mëk tmëëtë. Jëts nëtuki'iyë ja jëyujk ojts nyimenkëxë jëts ojts nyëëjmëtë: Ka'tsën jatsëk ko jatë'n mjotmay'ooky, jatë'n natsyu'uk. Amtow tii mjatsëkp, xa'ë nyäky. Jëts ja jää'y ojts nyimy: Wä'ätsën nja'ijxwä'äny. Jëts ja xë'ënk ojts y'atsëy: Ixa tsën jä'ä. Jëts ja jää'y ojts nyimkojmë: Juun, nuku juun, nuku teets natsyëkyë. Jëts ja kää ojts y'atsëy: Ixa. Ja kää ojts nyimy: Jatë'n mejts tsyäm ëjts nuku juun. Ixats ja jää'y ojts nyimkojmë: Tuki'iyë, tuki'iyë nnijäwëwyä'äny mëta et näxwiinyët nyijäwëp. Jëts ja tsää'ny ojts y'atsëy: Ixäm mejts ntuk'ijxy. Jatë'nts ja jëyujk ojts tmëkëxtë tuki'iyë. Kots ja jëyujk ojts myëkëxëtë, jëts ja jää'y ojts tsyo'onë. Jëts ja krispu ojts tnëëjmë ja myëku'uktë: Yë jää'y nyijäwëkëjxnëp, jëts ja yë tii tyunëp. Jëts atsë'ëk yë xyatsatsë'ëkë jatë'n. Jëts ja uts jatsyu'u ojts nyimy: Myëët tuki'iyë, jëts ka y'ukjotmay'ooknëp. Jëts ja krispu ojts y'atsëy: Ka', ka'. Tëë n'ixy ja tsyawä'äts'äjtën, jatë'n tsyäm yu'ookp, ja ka'ap ëjts nijuunëm kyaku'uxëyëp. Yë'ë y'itujnëp jëts tsyojkp, tsojk'atë'ëtsp, jëts nijuunë kyaku'uxëyëp. Tjanëxojë, tjanëxojë, jëts nijuunë kyaku'uxyë, japäät ko yë näxwiinyët y'uknëmnëp: Tëëtsën n'akëjxëny, tii mejtsën njäkmo'op.